พระเยซูเข้าไปในธรรมศาลาของจาวยิวแหม มีป้อจายคนนึ่ง มือเผิกนึ่งของเขารีบอยู่ตี้หั้น มีจาวยิวบางคนก่ำลังผ่อว่าพระองค์จะฮักษาป้อจายมือรีบคนนั้นในวันสะบาโตก่อ เปื้อจะหาเหตุนาบโต้ษพระองค์ พระองค์บอกคนมือรีบคนนั้นว่า ลุกยืนขึ้น ส่องหน้าคนตังหลาย แล้วพระองค์ก็ถามหมู่เขาว่า ควรจะเยียะก๋านดีกาว่าเยียะก๋านฮ้ายในวันสะบาโต จะจ้วยจีวิตกาว่าจะทำลายจีวิต แต่หมู่เขาก็ปากั๋นดักปิ้ง พระเยซูผ่อรอบๆ หมู่เขา พระองค์โขดกับเสียใจ๋ตี้หันว่าหมู่เขามีจิตใจ๋ลึง แล้วอู้กับคนมือรีบว่า เหยียดมือออกมา เขาก็เยียะตวยต๋าม แล้วมือของเขาก็หายเป๋นปกติ เมื่อหมู่ฟาริสีหันจาอั้น ก็ฟั่งออกไปวางแผนกับหมู่ของกษัตริย์เฮโรด ว่าจะฆ่าพระเยซูได้จาใด พระเยซูไปทะเลสาบกาลิลีกับหมู่สาวก แล้วมีคนนักขนาดตวยพระองค์ไป ตึงคนตี้มาจากแคว้นกาลิลี แคว้นยูเดีย กรุงเยรูซาเล็ม แคว้นอิดูเมอา กับแคว้นตี้อยู่เผิกแม่น้ำจอร์แดน แล้วก็ยังมีคนลุกจากแถวเมืองไทระกับเมืองไซดอนมาตวย ย้อนได้ยินเถิงเรื่องต่างๆ ตี้พระองค์เยียะมา พระองค์ก็เลยสั่งหมู่สาวกเกียมเฮือลำนึ่งหื้อ เปื้อกั๋นคนหมู่นั้นบ่หื้อมายัดยู้พระองค์ ย้อนในวันนั้นพระองค์ได้ฮักษาคนจ๋ำนวนนักหื้อหาย คนเป๋นพยาธิพยามต่างๆ ก็ยัดยู้กั๋นเข้ามาเปื้อจะยุบจะก๋ำพระองค์แล้วจะหายโรค เมื่อหมู่ผีฮ้ายตี้เข้าในคนหันพระองค์ ก็มอบลงกราบไหว้พระองค์ แล้วฮ้องเสียงดังว่า ต้านเป๋นบุตรของพระเจ้า แต่พระเยซูสั่งห้ามหมู่ผีฮ้ายอย่างเด็ดขาด บ่หื้อบอกว่าพระองค์เป๋นใผ หลังจากนั้นพระเยซูขึ้นไปบนดอยม่อนนึ่ง แล้วพระองค์เปิงใจ๋จะฮ้องคนใด ก็ฮ้องคนนั้นตวยพระองค์ไป หมู่เขาก็มาหาพระองค์ ตึงหมดมี 12 คน พระองค์แต่งตั้งคนหมู่นี้เปื้อจะอยู่ตวยต้าน กับจะใจ๊หมู่เขาไปบอกข่าวดีหื้อคนอื่นฟัง พระเยซูฮ้องหมู่เขาว่าหมู่อัครสาวก ตึงหื้อหมู่เขามีอำนาจตี้จะขับไล่ผีออกได้ตวย